Daa 22. Ti Yomdaanɔ miaru. Wantit miaru, nan Jɔɔnn nba din wann u yab na. Yi mei, yi yeen a: Ti Baa nba be yendɔuŋ ni, ki a sann tee kasii. Ŋaant ki a naan n baar. A lomm n teen tingbouŋ na ni nan laa tee yendɔuŋ ni na. Turin timm dinna daar mann. Ŋaan nyik chabit biit, kimaan ti mun nyik chab binba kur biirit na. Ki daa te ki ti kɔɔ jinjammii ni, ŋaan nyinnit bonbiir kɔɔnu ni. Yiisa wannin a mii mei nlee. Nasaa lebit n miaru nlee.